Tikcu le caan ṭha sunglawi zet in pe lehtu kan Pathian hmin thangṭhat siseh, Thutak Phuangtu page sin nan kut nem kan lo kai. Ramsung ramleng isin Pathian thu a ngai ringringtu nan parah tampi lungawinak kan nei. Rual le pi pawl duhsak mi hnenah zangfah tein in rak share sak cio ding khalah zangfah kan lo dil a si. Kan ram a ṭha lo i khualtlawn a harsa i cun hi vek technology a cangkang vivo tikah Pathian thu kan sim ve theinak lamzin pakhat cu hiti online i thusim hi a si ruangah hmun tinih kan feh ai ah kan fehnak ding lamzin in sialsak vek tlukin in share sak tikah kan lung a awi timi te kal kha run rel hmaisa ka duh. Tuini ah James bung 4 cang 10nak te kha run rel ka duh i cucu Bawipa hmaiah hnuai dor uh, cule ani in a lo khaisang ding timi te Bible cang pakhat te hi sim le thazaang pek awk kan duh i zirtlang dingah ka run sawm aw duh. Hnuaidornak, tangdornak timi hi a sim a rel hi a harsa lo zet vek a bang nain sim le rel men ding a rak si loin nun i lang dingmi a rak si i cumi ah Thlarau Thianghlim bomnak rinsan in mal lai te tuisun ah rel ka duh. Hmaisa thlacamnak ka run nei ta hrih ding. Bawipa kan Pathian, Thlarau Thianghlim na thawtkhummi Bible cang hmangin tuisun ah tangdornak thu tla kan rel ding i minung i kan hmuh dan, kan ruah dan si loin Thlarau Thianghlim nangmah i na thawtkhummi le Pathian nangmah in neihter duhmi tangdornak diktak kan zirsuah ngah theinak dingah le kan nunnak rori khal i a lang theinak dingah in zirh in sim hram ding zangfah lo dil in Jesuh Khrih in thla kan cam kan Pathian. Amen. Mi puarthau, mi hngalhngawng hi zohman in kom nuam kan ti lo i khui tawk hmun khalah hin mithmai an ngah lo. Asinain a tlangpi thu in mi hngalhngawng le mi poro pawl hi mi lian deuh maw, thil ti thei deuh maw, mi cakvak deuh maw an si tikah khin thil hi an ti thei ngaingai. Cutikah midang pawl in kan do thei fawn lo, kan nek thei fawn lo tikah hngal zetin mipi lakah an um ṭheu. Khi vek pawl khi mi hnoksak zet an rak si. Kanmah khal voi tampi cu vekin hnoksak hi kan um caan tla voi tampi a um ko ding. Hi tuini ah James bung 4 cang 10nak i a ummi te hnuaidornak thawi pehpar mi thu kan zirtlang ding i a pakhatnak ah hnuaidor timi i a sullam cu ziang a si? I tangdor kan ti, hnuaidor tla kan ti, thinnem tla kan ti, phunphun in rel ding a um ding i rel thei dan cu i tangdornak timi Bible in ziangtin in zirh? I tangdornak kan timi a si lo mi zong tla kha rel ta a ṭul i tangdor timi ningzah nei kha si lo, ṭongmal khal a si lo. Mi tangdor timi hi ṭong lo nain thinlung ah tluang khawng zet mi ziang a ser lo um thei thotho i ningzak nei zet ruangah khan a tangdor tinak kha a va si cuang lo i hi tawk i Pathian in Bible in in zirhmi tangdornak cu Filipi bung 2 cang 3nak ah khin maiṭang hmasial ruangah siseh, thulo lak porhawknak ruangah siseh, zianghman tuah hlah uh. Cu hnakin lungthin tangdornak thawn mitin in midang kha mah hnak i ṭha sawn ah ruat cio sawn hai seh. Mitin in, Filipi bung 2 cang 4, mitin in mai bul thil lawng ngaihsak loin midang ta khal ngaihsak hai seh, ti hi tangdornak i hrilhfiahnak definition ṭha bik cu a si mai. Bible hi hmun dangdang khalah tampi um ding. Hi tawkah maiṭang hmasial loin a ti. Mi hngal, mi puarthau pawl cu keimah timi ṭang hmasialnak kha a rak um a si cu. Cu ṭang hmasialnak um lo tein cun thulo lak porhawknak a ti. Porhawknak hi thulo lak a rak si. Cutin ka ti, khatin ka ti, cutin ka rak sinak, cutin ka rak si dah ti kan rak tluang khawn ṭheu mi pawl hi ngaingai te ti ahcun thulo lak, thli lakah kan thu kan rak thlah men a si. Pathian hmaiah porh awk ding pakhat hman kan rak um lo. Cun ka thiam bik kan ti khale, ka neihmi a thar bik kan ti khale, tikcu caan a liam tikah, tikcu caan pakhat a feh tikah thiam bik nawn lo mai, a thar bik nawn lo le mai a si. Curuangah tikcu caan pakhat te sungah ṭha bik le mawi bik le cak bik le nei bik vek i a lang lawk mi thil parah hin hngal le puarthau le tluang khawn i kan um hi Bible cun thulo lak porhawknak a rak ti. A va si ngai ve aw, thu lo lak hrang i caan cem le ṭongkam le mah le mah rak retsan awk hi a rak man lo nasa a si cu. Cu vek thu lo lak porh awknak ruangah ziangmi a suah thei, cangvaihnak, ṭongkam le cun mi nautatnak sim a phunphun a suak thei. Cun thu lo lak porh awknak ruangah siseh, ziang hman tuah hlah uh, tiah Bible in in kham. Hi thupek a si. Tluang khawn lo ding hi thupek a si. Porh awk lo ding hi thupek a si. Cumi thawh a feh tlang cimi cu ziang a si ti le, porh awknak le tluang khawnnak thawh a feh tlang cimi cu ṭang hmasialnak a si. Keimah, keimah in sunloih ding hi a awm rengreng. Keimah in rel mawi ding hi a awm rengreng. Keimah ka co ding hi a awm, tiah mah le mah retsan awknak, mah le mah ngaisan awknak cun ṭang hmasialnak kha a fehpi cih. Cun a tangah ziang a ti ve? Cu hnakin lungthin tangdornak thawn mitin in midang kha mah hnakin ṭha sawn in ruat hai seh a ti. Hitawkah minung hi kan tluk aw lo cio cu, pakhat cu thinsau zet a um ding i, asinain a cakvak lo tla a si thei. Mi pakhat cu hna a ṭuan thei a cakvak zet nain a thin a rak sau lo viau tla a rak si thei. Cun mi pakhat cu cathiam zet a rak si ding nain mi pakhat cu cathiam lo deuh tla a va si ding i, amah lawngte cathiam pa kha rualpi kom thiam lo tla a va si thei i, cathiam lo deuh tu kha mi kai hruai le mi kom thiam zet tla a va si thei lala. Curuangah hitawkah midang kha mah hnak i ṭha sawn in ruat cio hai seh a ti. Midang an va ṭha le ṭha lo lam ai in hitawk i a rel duhmi cu, aw mi hi, aw midang hi, tiah midang kha ret sang i mah le mah kha ret niam ding lam kha hitawkah tangdornak thu kha in run sim a si. Cutin ziang a ti, mai bul thil lawng ngaihsak loin midang khal, midang ta khal ngaihsak seh, ti kha run ti lala i tawkah a ṭang hmasial la aw, amah sawn, anih in co deuh seh, anih tu hi fak u si, anih tu hin hmun ṭha co deuh seh, timi mah ta lawng le mai thil lawng kha ngaihsak lo i midang ngaihsaknak cucu tangdornak i umdan ding a si cu. Asile tangdor hnuaidor i a sullam cu ziang a si? Ṭang hmasial lo, porh lo, mai bul thil lawng ruat lo, khami pawl kha Bible i in simmi tangdornak pawl cu a si cu, a ralsan kan ti pei cu. Tangdornak i a ralsan cu ṭang hmasial, porh aw, mai ta lawng ngaihtuah, mai bul thil lawng kha ngaihsak, khang pawl kha tangdor, mi tangdor i a ralsan, tangdor lo nun kan ti mai pei cu. Cun cangantu pakhat in ziang a ti ti le, tangdornak timi thu hla hi tluang tlamte a si ko nain, thinlung sungah mah hi siangpahrang tohkham i kan toter le ve tein thil ziangkim hi a feh sual ṭheh a ti. Curuangah mah thinlung sungah, kan thinlung sungah mah timi hi siangpahrang i a to phot a si ahcun, keimah, keimah, keimah timi a to phot a si ahcun, tangdornak cu nun ah a lang thei nawn lo a ti. Amah si sawn seh, anih si sawn seh, a ruah dan hi a ṭha. Cuti ti tikah Bible i zirhmi lam kha si loin, mai khuaruahnak lam kan remmi si. Rom bung 12 cang 3 khal ah ziang a ti, zumtu pawl hnen i Paul in Rom cakuat i a nganmi, ziangahtile Pathian in zumnak a lo pek tawkte fingfing tein nan mai lak i zohman in a ruahnak ding tawk hnak i sang in ruat aw hlah seh. A ruahnak ding tawk hnak i sang in ruat aw hlah seh. Pathian in in retnak cio kha um cu ti aw. Pathian in pastor ah maw, evangelist ah maw, missionary ah maw, asilole zirhtu ah maw, asilole member khuitawk hmun ah Pathian in in retnak hi tawh a hnuai in thlarau thilpek a run rel cih ngai le. Pathian in in pekmi dinhmun ah hin a san le a niam lam khi a si lo. A tum le a tet lam tla hi a rak thupi tuk lo. Hnaṭuan tum zet a kaitu khal Bawipa rinum a ṭul i, tangdor a ṭul i. Hnaṭuan fate zet i a langmi pawl tla hi Bawipa rinum i, a fate zet ko nan, mi hmuh tham lo tla si men ding nan, Bawipa i pekmi hna a si ahcun cumi a rinum zet i ṭuan ding kha a rak si mai. Pathian ahcun a zate hin hnatum le hnate ti hi a rak ṭhen hran cuang lo i a sang le a niam, hnakhungkhai le hnate nau ti khal hi Bawipa i hnaṭuannak ahcun a um lo. Hi mi hi si kei ka lungawi zet ṭheu. Bawipa i pekmi hna hi mi vekin a tum lo khal a si le Bawipa i fialmi ṭuanvo te hi mi vekin a va tum ciamco lo khal a si le lungawi takin hi i pekmi ṭuanvo le i pekmi hna hi ka ṭuan suak ding hi a thupimi a si. Curuangah, aw, hnaṭuan tumpi ka nei lo. Mi vekin Zomi cumi, cumi, cumi ministry tla maw? Asilole cuti, cuti vekin a thuthang ṭha simnak tla maw? Ka nei thei lo tla a si men ding. A poi ciamco lo. A poi sawnmi cu Bawipa i pekmi hna, Bawipa i retnak dinhmun te ah felfai zet le ṭha zet i ka um lo kha si a poi sawnmi cu. Curuangah hnaṭuan tum le hnaṭuan ropi ti minung i kan siarmi pawl hi thil thupi bik an si lo i rinumnak Bawipa ah kan sinak, kan dinhmun te i Pathian in retnak ah khan rinsan tlak kan si ding hi a rak poimaw. Curuangah hi tawk ahcun mi pakhat in amah le amah a ruah awknak ding hnak i sangin ruat aw hlah a si. Sim duhmi cu, kei cu ka tum, kei cu ka ti thei, kei ka hna cu ti vekin maw? Ani ai cun kei cu ka thil timi a tam deuh ti vek zongin maw? Tah theih a rak si lo Pathian lam ahcun. A san minung cun kan tah cheu. Minung cun member tam deuh i pastor, member mal deuh i pastor tla hi kan zoh san, kan zoh niam dan tla hi a rak bang aw lo. A san Pathian ahcun a bang aw ṭheh. Pathian i pekmi thlarau thilpek, Pathian i pekmi hnaṭuan, Pathian i lamhruainak zin, Pathian i umternak hmun, Pathian i pekmi member a zate hin Pathian i pekmi an si ahcun cumi kan sinak tawk te ah khan lungawi tak i Bawipa rian ding kan si. Amen. Lungawi tak i Bawipa rian ding kan si. Cumi lo i malte mah le mah ruah awknak ding tawk hnak i sang deuh i kan vun ruah aw le ve ten cucu hngalnak, puarthaunak, Pathian ziang siar lo nun a va si ta riai. Curuangah tangdornak kan timi ziang si ti le Bawipa in retnak dinhmun te ah khan lungawi takin, aw, Bawipa ka lungawi tuk aw, hi dinhmun ah i ret, ti Bawipa nih lungawi thu sim hluahhlo mai ding kha si. Cuti lo zong i kei cu hi vek dinhmun ah ka ding i ti ṭhup ṭhau vek i um maw? A si lo le kanmah hnak i hnaṭuan tenau deuh vek i a langmi, lahkha mal deuh vek i a langmi, a si lo le hnaṭuan khungkhai deuh a ṭuanmi vek pawl tla khi rak zoh hmuniam ciamco kha mah ruahnak ding hnak i sang i ruah awk phun khat a si. Ziangah maw cucu? Mi kan nautat famte. Mi kan nautat, mi kan hmuniam kan ti le ve te ziang a si ti le kanmah le kanmah kha kan rak hmu sang aw tuk tinak a si. A si le na tlun lam kha van zoh ve ni ko la. Na ai fim, na ai ṭha, na ai thil ti thei le na ai milian tor an um lala si. Cuti vek i tah ding cun. Curuah leilung tlun dan cun khat i vek a si. Hi tawkah a kut hnuai hnaṭuan pawl kha a duh duh in a sor, a kawk, a nautat. Cun a boss hnenah cun tangdor em em vekin, mithmai zal em in, ṭongkam thlum ten, awka nem ten, kun khiau kho ten, hmaisong ten a um. Kha tangdor a si lo. A ruahnak ding tawk hnak i sang i ruah awknak a si kha. Kan zaten minung he company khal ah khin an ti ṭheu. Company neitu le manager le CEO pawl khal siseh, cun hnaṭuantu khal siseh, khi tawk i gate i a kiltu kan zate hin company wanṭhang kan si ṭheh ti i lungput a neitu mi ṭha ṭha pawl tulai ah zoh ding tete tla tawi tete an tuah ṭheu. Kha vek thinlung kha si mi tangdor kan timi. Tangdor kan ti tikah ṭong lo te um, ningzak zet i um, nem zet i ṭong ti kha a si kher cuang lo. Mai hna te ah felfai ten ṭuan, mai tuah ding mi ṭhate tuah. Ke le vorh le dung le hmai umtu pawl hmuahhmuah khal an mai dinhmun tawk cio ah cohlang. Mah le hnaṭuan cio ṭuan i ṭhate um kha. Hi tawkah cun tangdor timi kha in simfiang le a si cu mai ruah awknak ding tawk hnak i sang i ruah awk kha hngalnak a si cu. William Carey thu an rel i thazaang ka ngah zetmi te ka run lo hlawm ding i William Carey hi missionary mi ropi lutuk, anih tluk i missionary hminthang le missionary hlawhtling hi an um lo ding ti tluk khawp i an ti ve mi si. Asinain a nauhak lai ah khin William Carey hi harsa zet a si i phanat dawr ti vek ah hnaṭuan cun a remcang dan dan in hnaṭuan hi a rak hawl ṭheu. Voikhat cu mi upa zet pawl thawn rawl an ei khawm i, a ti khan rawl an ei khawm lai mi pakhat in ziang a ti ti le, "E, William Carey, nang kha kedam dawr ah khan, kedam tuahnak dawr ah hna na rak ṭuan dah ti aw?" tiah a ti. William Carey cun ziang a ti ti, "Ai, ai, ai, a si lo." An mai England lam ṭong cun, "No, no, Lord, Lord," tiah an ko aw cu pakhat i pakhat. "A si lo, Bawipa, a si lo, kedam sia tuahnak ah si lawm hna ka rak ṭuan," a ti. A thinlung ah hin, ziang ti ding ha, mah le mah tum le mah le mah retsan awk duhnak pakhat hmanh an rak nei lo a si cu. Phanat dawr ah hna na rak ṭuan dah ti hmanh kha a rak thangnau tuk zo tla si men ding. Kannih hrangah cun mi thupi tak i rawl ei khawm lai i, a cuvek nauhak harsat lai i, phanat dawr i hnaṭuan thu vek rak rel ciamco tla cu kan ti ding, kan thin a heng men ding. Asinain William Carey cun, a si lo e, phanat tuahnak dawr ah hna ka ṭuan lo hau khaw, phanat siaremnak ah hau khaw ka rak ṭuan, tiah a ti, ti a si. I Pathian mi pawl hi an rak tangdor tuk i Pathian khal in a rak hmang nasa. I kannih khal voi tampi ah tangdor mai i a sinak te vek i cohlang mai ding kha kan rak tum awter i, kan rak ret puam aw i, kan rak khaisang aw i, kan kiang i in nek deuh le in eng deuh a si le, nang in maw cuti i nek, nang in maw ka dinhmun na lak ti kan eng, kan tul, kan sai awknak ah hin kan hna hi kan ṭuan thei nawn lo. I Pathian mi cun ziang a ti ti le, Pathian kehram i ra thleng ding cun, Pathian naihniam zet i um ding cun tangdor lo cu a ngah lo ti hi si. Kannih cu kan hmun hi min in nek deuh a si le ka hmun a bi tuk, kan tohkham hi a niam a si le ka tohkham nan ret niam tuk kan ti. Tohkham sang le kiangkap i hmun kau ngah ding kan duh tuk i kan nek aw ciamco i kan tohkham kan khaisan i, a cuvek le cuvek kan buaipinak ah Pathian pawl tla hi kan pawl thei nawn lo i Pathian kehram khal ah kan thleng thei nawn lo ṭheu a si lo sawm. I curuangah William Carey i a rak ṭongmi si e, a si lo e, phanat dawr ah ka ṭuan lamlam lo, phanat siaremnak men ah si lawm ka rak ṭuan, tiah mi ropi zetzet rawl ei khawmnak hmanh ah khin thinlung tangdornak te thawn an rak um thei. A cuti kherkher i va ti awk ciamco ding, va show ding ka tinak cu si cuang lo nain William Carey a lungput te kha ka run rel duhmi a si. I curuangah Pathian i fale pawl, mi piangthar pawl tla hi cu a zaangfahnak liauliau ruangah zianghman nei lomi, zianghman si lomi, ziang ruahsannak khal nei lo, hmakhua kha nei lo hi Pathian i a zaangfahnak in rundam i, kawhhran sungah in ret i, rawngbawl theihnak sangka lamzin dangdang Pathian in thlarau thilpek hmangin le thlarau lamhruainak hmangin le kawhhran hmangin lamzin dangdang rawngbawlnak hna in pe i, cumi ah, aw, ka phu lo ve Bawipa, ti i lungawi tak i ṭuan mai ding hi kan rak si ṭheu nain, voi tampi ah kan rak ti thei lo ṭheu. Kan hotu maw, asilole kan team hotu maw, asilole kan hnaṭuannak hmun ah maw, kan phun ciar i, kan tlok ciar i, kan phun kan zainak kan cau thluh tam tak. Curuangah Pathian fale pawl cun ziang ding a si ti le, hnuai dor u ti si. Bawipa hmaiah hnuai dor u. Hnuai dornak tel loin Bawipa hi ton a rak theih lo i, kom a theih lo i, Bawipa i rawngbawl khal a rak theih lo. I Palestine ramah khin kawhhran malte an rak um ve i, cumi Palestine ram i biakinn pakhat i an sangka cu kun tengteng i luh ṭul in an tuah ti si. An sangka kha bok zik deuh thawh kun tengteng i luh a ṭul ti si. Cucu ziang ruangah a si ti le mi hrekkhat kha rang an rak to ṭheu i biakinn sung tiang kha, kannih lam inn vek thaw cun a bang aw lo ding, annih cu lung le ziangziang thawn tuah a si tikah khan khami biakinn win sung kan ti men pei cu, campus sung an luh dingah khan rang pawl thawn ti dupdau khan lut khan um ṭheu tikah khan ṭum tengteng i kun tengteng i lut dingin rang pawl tla lut thei lo ding khan an tuah ti si. Cumi cu a hmin ah khan tangdornak gate tiin a tlun ah an ngan ti si. Humility gate tiin an ngan. Ṭha hi ka ti lutuk i aw, kan zate hin khavek biakinn sangka hi tuah sehla. Cule kun tengteng smart lutuk i kannih vek pastor pawl nek taih khawn ti ṭhep ṭhep pawl khal ti ṭhep ṭhep lo deuh lawng i lut theinak hmun si sehla, a va ṭha ding ve aw ka ti. A cucu tuah tengteng ding ka ti lam si lo, kan thinlung lam phah niam awknak ding hrang i a ṭul a poimawh zia ka run rel duhnak si. I a hngaltu bik le a puarthautu bik tla kanmah zirhtu saya le pastor tla hi kan rak si ṭheu i kan smart i kan cei verver i rangpi thawi luh vek tla hi kan si ṭheu ka ti a caan ahcun. Curuangah rang kha ret tengteng i kun tengteng i kha biakinn sung luh a ṭul i tangdornak gate hnuai lo cun khatawk sungah cun khawm theih lo a si cu khatawk hnuai luh ta lo ahcun. I curuangah kan nunnak khalah hin hihi a rak si ringring. Pathian kawhhran kan rian, Pathian rawng kan bawl, Pathian kan pawlkom, kan zumtupi pawl kan rian timi hi tangdornak gate sung i luh ta lo cun a rak ngah lo cu. Hngalnak thawn Pathian rian hi a rak theih lo. Hngalnak thawn Pathian biak tla hi a rak theih lo i zumtupi pawl hngalnak thawi kan rian tla hi cu kan somdawl lam le kan cawm lam si loin kan tina i an nun kan siatsuah lam tla hi a rak si sawn ṭheu. Ih cucu zumtu kan zatein a va si ko ding nain keimah rawngbawltu dinhmun rori tla hin voi tampi ah ka tangdor thei lo le ka thinlung a puam ih hmun le ram maw, ṭongkam zawng in maw, tohkham zawng in maw, voi tampi cuti in ti lo nak ko, cuti in ti lo nak ko ti ka ti, ti vek thinlung ka neihnak ruangah hin voi tampi hi mipi pawl rilrawng le mipi pawl ṭamsawl cawm thei lo ih ka um caan tla voi tampi a um ko ding. Curuangah tangdornak timi hi hitawk ah hin a sullam pawl kan hmu. A pahnihnak ah tangdornak ih ramri, hnuaidornak ih a ramri kha von zoh, von rel ka duh. Ih tangdornak timi hi mitu khalah tahṭhimnak te ka run rel zo ih hitawk ah hin manager pakhat a um ih company ah khan tahṭhimnak a si hi. Manager pakhat a um ih a manager pa cun a kut hnuai umtu pawl par ah cun a hrohrang em em ih a kawk ih an tlai si le ziang ruangah ti tla sut cuang lem lo in a hro a kawk, khati khan an a caan a si le nan lah kha ka lo phiat ding cu ti hrohrang zet in a um. Mithmai sia zet in a um. A ṭongkam khal a pawr ih a ṭong khal a ring ih duhtawk in a kut hnuai um pawl kha a mawng, a kawk. Cun a boss a rat tikah cun khai mithmai pawl kha a hlo ṭheh ih a boss hnen a va thlen ahcun, "Aw, na tho ṭha maw? Good morning." "Aw si." A ṭongkam thlum thei bik, mithmai ṭha thei bik, a taksa um dan pawl tla hngal le puarthau bang lo zet in a va um. Khakha minung a boss pa hmai ahcun ka manager pa cu a tangdor si, ka manager pa cu a mi a upat si, mi a ṭihzah thiam a si, hi pa te hitin a hmu men ding nain anih tangdornak ramri cu a boss pa ih hmai te lawngah a rak si cu. Khakha a ṭuk a si. Hitawk ah Bible in kan tangdornak ding, kan hnuaidornak ding ramri cu Bawipa ih mithmuh ah a ti cu maw? Bawipa ih mithmuh ah hnuaidor uh ti si. Kan tangdornak ding ramri cu kan kut hnuai pawl hmai ahcun tangdornak a ṭul nawn lo ih kanmah ai reng sang le lian deuh le fim deuh le kanmah hnak ih mi upa hnen lawngah tangdor ding kha a rak si lo ih Bawipa ih hmaiah a rak si daih a si. Bawipa ih hmaiah tangdorte kan um a si ahcun mitui kan relmi pawl, midang hi mah hnak ih ṭha sawn in ruahnak, cucu kanmah hnak ih niamte dinhmun zawngin, company ah hnaṭuannak zawngin, atu ni te lawng a ra lut tharte tla hi kan tluk lo le kanmah hnak ih a ṭhatnak zawn tla tampi a um men ding. Cuvek pawl tla zoh thiam hmu thiam ding cun Bawipa hmai mi tangdor pawl in si. Aw, hi nu, hi pa, aw, anih hnen khalah thil ṭha a rak um ti hmu thei. Bawipa hmai mi tangdor lo pawl cu amah kha thiam bik, fim bik, ṭha bik, amah kha dik bik, a ṭongmi kha saruh den kiak tiang khawp in ṭong a si. Curuangah tangdornak ih a ramri cu Bawipa hmai a si. Thufim ahcun Pathian ih mit cu hmun tin ah a um ih mi ṭha le mi ṭha lo a zoh a ti. Hmun tin a si kan tangdornak ding hi. Curuangah kan tangdornak ding hmun hi hmun tin a si ahcun mi fara zet, kanmah hnak ih mi aa deuh ih kan ruahmi, zirniam deuh ih kan ruahmi hmai ah teh ziang a si thlang, tangdor a ṭul thlang fam te. Tangdor timi cu maw kan ti zo bangin ṭong lo te um a si lo le ti khiau kho ih va um a si cuang lo. Kanmah ih sinak dinhmun ten, pitar ten si khale, nauhak ten si khale, thu thei lo ten si khale, aw, himi te cu maw hitin simnak a sim duh miau kho. Tungai te tiah cun leilung tlun cu cathiam in thiam lo hmuhsuam, milian in mi fara hmuhsuam, dinhmun sang neitu in dinhmun niam hmuhsuam a si. Cucu leilung tlun dan a si. Asinain Pathian dan ahcun ziang a ti? Nan lak ih a niam bik ih mi a riantu hi Pathian lalram ahcun a sang bik a va ti cu maw? Aw, himi te hi a va mak lawmam ve, Pathian ih lalram hi a va nuam ve ka ti. Ziangah maw? Pathian lalram ih upat tlak, Pathian lalram ih sunloih tlak, Pathian ih a lommi kan ti ding. Cumi cu zo a si ti le a niam bik ih mi rian duhtu, tangdornak thinlung thawn mi a riantu kha rak si cu maw? Pathian in zoh ringring kan thinlung. Ih Bible sungah ziang a ti ti le Jeremiah bung 17, cang 9, cang 10 lam kan zoh si le Pathian in ziang a ti ti le, kei cun thinlung ka dap a ti. Thinlung hi ka dap a si. Thinlung rauh, thinlung ruh seh khoh khah pawl Pathian in von dap ngah cun ayo, a va zahthlak ding ve. Thinlung nemmi. Ih curuangah tangdornak ih a ramri cu kanmah ai sang le fim le thiam le kanmah hnak ih milian hnen lawngah a si lo ve. Cun kanmah hnak ih kanmah ih level pi hnen lawng khalah a si lo ve. Mi aa ten si kha, cathiam lo te. Hivek men tla na thiam lo mu? Tuah tlawng lamah tla cathiam deuh in cathiam lo deuh tla khi an kawk deuh cu maw? A hi men hmanh na thei lo mu kan ti. Aw, kanmah tluk thluak an neih lo ruangah a hi men tla an thei lo fam te. Aw, hi men tla thei lo si, va zaangfah um ve aw, khoi le zirh keng thei. Himi cu maw cutin si au kho. Nang vei khat in a thiammi kha anih vei hra lawngah a thiam tla si thei. Cucu kan thluak a bang aw lo. Cucu a sersiamtu, mi bang lo sersiamtu tla hi Pathian, mi bang lo hmuhsuamtu, nu le pa nei lo hmuhsuamtu hi a tuahtu hmuhsuam a si a ti cu maw Pathian in. Curuah tangdor lo ih um hi ṭihnung lutuk hi rak si. Mi bang lo te tla kan hmuhsuam. Asilole mi bang deuh lo, thluak lamah ca zir har deuh, cathiam har deuh tla an um ding. Cu tla kan nautat a si le khativek ih a sersiam thei Pathian a si cu. Thluak khi Pathian in bang thlun in tuah lo. Hrekkhat cu thluak cak deuh, hrekkhat cu thluak fung deuh. Asinain leilung tlunah a tlangpi thu in kan rel a si le a thluak a ṭha maw ṭha lo timi parah hin a hmakhua hi rak um lem lo. Lungput ah a si rak um daih minung cu. Thinlung ah a si rak um. Thluak ṭha zet nain sor theih lo tar an um ziangah an zaang zel. Asinain thluak ṭha lem lo nain thinlung ih tumruhnak a neitu le thinlung lam ih suangtuahnak, hmailam khuaruat thiam pawl cun an thluak ṭha lo khale an lam a tluang. Curuangah thluak ṭha le ṭha lo hi a va fair lo ve tivek hlan lai ka rak ruat ṭheu cu. Pathian ih thluak ṭha deuh le thluak ṭha lo deuh tivek tla a tuah ih a fair lo deuh a bang em ti tla. Ia ti le hrekkhat sungkua cu thluak ṭha hlir in an suak cu maw? Nang le kei le ziang ca puk khat ngah dingah zanvar it lo ih zoh khale ngah a lo. Ngah cun a thaizing hngilh bet lai tivek khi si. Cura mi cu a sungkua sungkua an fim, an zoh ciami, an theih ciami an hngilh nawn lo bet. A va fair lo ve aw, asinain neta lamah Bible ka theih vivo tikah khin Bible in thluak ṭha le ṭha lo hi a rak buaipi tuk lem lo cu, thinlung si a rak buaipi. Cura mi thinlung ṭha, mi tangdor, mi phahniam, Pathian ṭihzah khakha si Bible a rak ngai poimawh lutuk. Cura tuini ah kan thluak ṭha le ṭha lo hi thil poimawh bik a rak si lo. Zirsan le niam khal hi Bible in a ngai poimawh tuk lem lo. A lang khal a lang mal zet. Zirsang a phoih pawl cu cutin cutin an kai, buaih cu zet a ngai tivek Bible an a uar lem lo cu. Bible a ngai poimawh zetmi cu thinlung khi si. Pathian khal in thinlung hi ka dap a si. Samuel in David te sungkua ih Jesse te sung fale pawl hnen ih siangpahrang ding ih hriak va thih ding ih a va feh ṭumah tla khan Samuel cun hihi a si thlang ko ding e a ti. Pathian in, "Nang cu lenglam na zoh, minung cun lenglam nan zoh, kei cun sunglam ka zoh," a ti. A himi tlai von kai kawh ta ṭul ih Pathian cu sunglam lawng si zoh, a lenglam cu thil poimawh si lo tivek ih ti kha kan ti ṭheu ih Bible hmuahhmuah zoh sela a lenglam a ṭhat tikah a lenglam ṭha lawng kha si loin a sung tiang ṭha seh tiah sim duhnak hlir si. A sunglam si a zoh Pathian cun a tinak ah khin a lenglam a langdang khi zoh sela a ṭha hlir a si. Kannih cu a leng kha ṭha lo kha poi lo tivek daih in kan lai kha khal kha a dik lomi si. Pathian cun sunglam a zoh, thinlung a dap. Na thluak ṭha maw ṭha lo? Cun kan background a ṭha maw ṭha lo? Sungkua ziangvek kan suak tivek hi Pathian hrangah cun thil poimawh a si lo. Ziangah a neta bik lamah kan zoh lai dingmi ah, a pathumnak kan zoh dingmi ah, cuih tangdornak, Bawipa hmai ih tangdornak cun rah suah a nei cu. Cucu ziang si ti le khaisannak a si. Cura Pathian ih khaisan dingmi ah, Pathian ih thluasuah hleice co tertu dingmi ah khan thluak ṭha, zirsang si kher kha a ṭul lo, kha pawl a ṭha lo kan tinak si lo. Kan zirsang ih kan theithei ih cun ziangmaw ziangmaw talent ṭhaṭha kan neihmi pawl tla cu a hmannak zawnah dik zet ih kan hman a si ahcun ṭangkai zet an si. Pathian sunlawinak hrang khalah hman theih a si. Hlasak thiam zet in a hlasak thiam zetnak tla hi Bawipa hrang a hman a si ahcun ṭha tuk e. Kannih aw ṭha lo le hlasak lo pawl ai cun a hlasak thiamnak kha a mang ṭangkai. Sumpai tla kan nei, cui sumpai kan neihmi khal Pathian hrangah, Bawipa hrangah hman a si ahcun a ṭangkai lutuk. Cun thluak ṭhatnak pawl, cazir theinak pawl tla a neitu pawl in Bawipa hrangah tangdor tein Pathian ka rian theinak dingah ti a hman a si ahcun a cazirnak pawl tla a ṭhahnem lutuk. Paul tla cathiam a si. Thuthlung Thar cabu a hrek amai nganmi a si. Kawhhran thurin tla cu Paul hnenah Pathian ih a phuan langmi a si, ngan khum ding. Ziangruangah Pathian in Paul hnenah a phuang lang? A pek awknak zawng ahcun Peter in a pek awk ciamconak tla um cuang lo tla si thei. Asilole John le James pawl aiin a pek awknak a sang cuang ti tla kan ti kher thei lo ding, ziangahtile pum an pe thluh ve. Asinain a cazir le a fimnak kha Bawipa ih hrang a hlan tikah Thuthlung Thar kawhhran thurin hmuahhmuah hi Paul ih nganmi an si. Kawhhran thurin, kawhhran feh dan ding, kawhhran sung um dan ding, a zate deuh thaw ih ngantu hi Paul a si cu. Midang in Thuthlung Thar an ngan ko, John, Peter ti vek la an ngan ko, annih cu Khristian nun pangai deuh hi an ngan si. Kawhhran thurin feh dan ding ahcun Paul hnenah Pathian a phuang langter ih, ziangah ca a rak thiam, a rak zir sang, a ṭhahnem em em. Amah lawngte kan hmakhua Pathian ih khaisannak dingah Pathian in zirsang a si maw si lo? Hnam tum, hnam a lian in a ra maw ra lo? Background, sungkhat unau tam in a ra maw a ra lo ti vek kha Pathian ahcun um lo, thinlung a zoh. Curuahah Bawipa ih hmaiah a si kan tangdornak ding a ramri hi. Kolosa bung 3 cang 22 in 24nak ah khin sal pawl thu khi a rel ih, sal pawl thil ziangkim ah taksa lam ih nan bawi pawl ih thu lung uh, an lo zoh lai lawngah an lung hmuiter tum loin thinlung takin le Pathian ṭih sawnin an thu lung uh a ti. Sal pawl hmanh kha maw, nan pu le pawl zoh lawngah khan tangdorter ciamco le hna kha ṭuan awter ciamco si lo, thinlung takten Bawipa ṭihnak thawn hna ṭuan uh, a ti. Thinlung tawk khalah a run rel thotho. Curuangah mi hmuhnak lawngah le kan bawi pawl, kan boss pawl, kan hnaṭuannak pawl ih in hmuh lai lawngah si loin kan hnaṭuanpi pawl a niam tete hnen khalah khan dik zet ih hna kan ṭuan ding. In hmuh le hmuh lo ah si lo, Bawipa ih hmaiah Pathian ṭihzahnak thawn tangdor tak ih um ding kha in zirhmi si. Paul hi mitui kan rel zo bangin Thuthlung Thar thurin ahcun Paul hi kan Pathian ih kan saya bik ding ih a retmi si. Kuatkhat Korin bung 15 cang 10nak ah a lungput le a ṭongkam hi ka duh zet. Asinain ka sinak hi Pathian zaangfahnak ruangih si ka si. Ka parih zaangfahnak i pekmi cu rahsuah nei lo a si lo. An zate hnakin tam sawn ka ṭuan. Asinain a ṭuantu cu keimah ka si lo. Ka hnenih um Pathian zaangfahnak in a ṭuan sawn a si. Aw, ziangkim hi maw? Tam tak ka ṭuan. Hi midang pawl, apostle pawl dang pawl hmuahhmuah hnak khalin ka hnaṭuanmi a tam sawn a si nain maw, keimah ka si lo. Bawipa ih zaangfah ruangah, Bawipa ih zaangfahnak i cotermi ruangah hi bang hi ka rak tuah theimi na si. Tui ka sinak hi Pathian zaangfahnak ruangih si ka si, a run ti thei. Hihi si tangdornak kan timi cu. Bawipa ih hmai ih tangdornak. Tuni ah hna kan ṭuan thei ih, innsungsang tla kan tam deuh ih, kan khawl aw thei deuh ih, inn ṭha lo ṭha le motor ṭha ṭha kan nei deuh ih, midang hnakin kan ti ke, kan kiangkap pawl hna, kan member pi, kan rualpi le pawl hnakin hngal ding a um maw? A um lo ho kho. Bawipa ih zaangfahnak ruangah kan ṭuan thei, kan khawl theimi a si. Hi kan innhnen ah nat an nei ih, an fale an puitling lo ih, nu le pa nek rawktu an cang ih, harsa em em in zonzai vantong in an um. Kan fale te hi tawkah Pathian thu te thawn an um ih, Pathian an ṭihzah ih, sum le pai te tla kan nei ih, ei le in te tla, sin le fen te tla mawi zeng kan um ih, annih kha va nautat ciamconak ding kha kanmah ah khun hi a um lo. Thla kan camsak ding, kan bawm thei zat kan bawm ding, va nautat khal a ṭul lo. An parih hngal hngawng zet ih um khal a ṭul lo. A san cu kan sinak kan comi khal Bawipa ih zaangfahnak ruang kan phu lo cingin Pathian in pekmi thlasuah hlir a si ko lo sawm, van siar taktak sehla. Curuangah kan tangdornak ih a ramri cu Bawipa ih mithmuh ah a si, Bawipa ih hmaiah a si. Khui tawk khalah hin hngalnak ding hmun a um lo. Hmun tin hi Bawipa ih umnak thluh an si. Hmun tin hi Bawipa ih mit hnuai ah an si ṭheh. Khui tawk vek kan thlen khal a si le Pathian a um thluh, Pathian hmai an si ṭheh ti te kha a pahnihnak ah rel ka duh. Cun tangdornak ih a rah cu ziang a si? Ih a rah hi kan duh ih kannih cun, asinain a hram hi kan ngai poimawh lo ṭheu ih a poi thei zet. Zumtu tam takin tulai ah thlasuah kan dawi ih, asinain thlasuah hram Pathian thutak hi kan ngai poimawh lo. Damnak kan duh zet nain damnak hrampi Pathian thu tlai kan ngai poimawh lo. A damtertu Pathian tla hi kan ngaihsak vak lo. Ih curuangah hi tawkah a rah, tangdornak ih rah cu ziang a si? Bawipa ih hmaiah hnuaidor uh, cule anih in a lo khaisang, khaisannak a si. A tlolh thei lo. Himi hi mi tangdor khaisan lo a um dah lo. Asinain khaisannak kha ziang a si? Kuatkhat Peter bung 5 cang 6nak ah khin ziang a ti ti le, curuangah a tikcu te a lo khaisan theinak dingah Pathian kutcak hnuai ah tangdor uh, a ti. Hi tawkah khai Pathian ih khaisannak kha a tikcu te a timi te kha a poimawh zet thlang. Rah cu maw, rah thlang law ti men a ngah lo, a tikcu a um. Hai rah caan a um. Amah ih tikcu te ah June, July ah an rah, May, June, July ah an rah. Kannih lam ah amah a tikcu te a um. Tutlai thurban a tam zet, ruah tam lai ah thurban a um. Cun sabit ti vek cun tulai ah cun Saipi tla hi agriculture lam tla hi kan cangso vivo tikah si thawn ziang thawn tu ah inn sungah tla an duh tik tikah kha law, rah thlang law ti si tla an dawt men ih. Asinan thil feh dan pangai ahcun, Pathian ih a rak sersiam lai ih thil feh dan ahcun, amah a tikcu, a tikcu tiah khan thil kha a rahter ṭheu, thingthei pawl. Cumi tikcu cu hitawkah a um ve. Khaisannak, Pathian ih cawimawinak, Pathian ih upat peknak hi amah in a tikcu a nei. Kannih in kan nei lo. Kha lo tu hi i khaisang thlang aw Bawipa ti kha kannih in kan ti thei lo. Amah a tikcu a si. A tikcu caan te ah a ti. Kha kha kanmah ih timing si loin Pathian ih timing a si. Pathian kut cak hnuai ah tangdor. Kannih in hatuan cu in khaisang thlang aw ti vek ah siauh lo ah va ṭin kha ṭul lo. Kannih in hatuan cu tlaitluan ih tangdor ringring kha si mai. Tlaitluan ih kan tangdor ringring lo ih in khaisang ve thlang sehla ti kan duh ve cia kha si hngalnak a ra suahnak thlang cu. Cule vete tlak kha va si lala. Bible ah tampi um ding ih hngalnak ruang ih tlaknak Proverbs sungah tla cun tu le tu a run langter. Thufim bung 22 cang 4 ah tangdornak le Jehovah ṭihzahnak ih rah cu lennak, upatnak le nunnak a si. Bible a si himi. Phuah cop khal a si lo. Curuah Pathian ṭihzah ih tangdor te um ih a rah hi cu len, upatnak le nunnak a si. Cu a petu ding cu Pathian a si. Minung in kan pe aw thei lo. Minung in ro kan pe aw nain lennak taktak a va si kher lo thei. Minung cun sumpai tampi ro ah kan pe aw tla si men thei nain fale pawl in kan ṭhansopi tengteng lo thei. Siatnak le mahnak le mualphonak ah tla cang thei. Curuangah Pathian ih pekmi lennak, upatnak, nunnak pawl ahcun riahsiatnak thawn a rawi aw lo ti kha a um cu mu. Curuangah Salm number 138 cang 6nak ahcun Jehovah cu cawisan a si ko nain dinhmun niam pawl a ngaihsak thotho. Asinain mi puarthau pawl cu a hlatnak ihsin a thei hai. Mi puarthau hua tuk. Curuangah sum le pai tampi nei, mawi, lian, zirsang ih hngal le puarthau ih kan um cu Bawipa in hla ral hman in a thei a ti. Tampi Bible ah rel ding a um ding. Asinain dinhmun niam zet pawl cu a ngaihsak sawn a ti daih cu mu. Hi Peter sung khalah ziang a ti ti le Pathian in zaangfahnak tam sin a pe. Mi hngal pawl a do ih mi tangdor pawl hnenah zaangfahnak a langter. Curuah tum le lian le nasa zet ih hngal ai cun zianghman nei lo ih tangdor te kan um khal kha khaisan kan ngaih sawn a si cu. Pathian ih laksawng co ding kan neih sawn. Curuangah tangdornak ih a rah hi Bawipa kut ah a um. Tangdornak ih rah hi lennak, upatnak, nunnak a rak si. Tangdorter, boss hmai tangdorter kha si lo. Pathian ṭihzahnak ih a ra suakmi tangdornak. Cumi cun rah ṭha nasa tuk hi a suah. Bible sungah hmun tampi ah kan hmu ding. Joseph a nun kan zoh tikah ziangtik hmanah hngalhngaw le tluangkhawng in um dah lo, unau pawl parah a mang a sim. An zuar, lungkua sungah an thla. An zuar ih netabik kan ti men ke a harsat net a khor ih Faro ih thilri kiltu Potifar ih nupi sualpi tumpu in thawnginn ah a tla. Cucu a harsat net khornak thla si thlang kha. Khami hlan hmuahhmuah cu kan rel nawn lo ding ih. Mang a rak let ih Faro ih mang. Mang a leh ṭheh le vete cun a dinhmun kha Egypt ram ih zirsang pawl hmuahhmuah khan ih coban lomi, Egypt ram ih milian hmuahhmuah khal ih Faro hnenih paisa pek ih dinhmun lei theih lomi Joseph cu khaisan a si ta. Cumi khaisan a si tik khalah u le nau pawl an rat tikah, "Aw, Pathian ho khawh si. Hi kan harsatnak ding pawl Pathian a theih ruangah kei hi Egypt ramah Pathian in a hlan khan in in rak ret cia ho khawh a si u le nau le nu," tiah thinlung phah niamnak thawn, tangdornak thawn a u le pawl a cohlang thotho si. Curuangah hitawk ah hin Pathian a tikcu caan a kim tikah ti cu Joseph ih a tuar hmuahhmuah khi kum tampi a si. Faro hmai ih Joseph a din tikah kum 30 a si ti a si. A nauhak ihsin a kum 30 tiang khi cu leilung tlun dan ah lamzin pit tawp, lamzin harsat tawp, lamzin bingbo tam, u le nau pawl ih phiar sawm mi, ziangtlukin a har ding. Mai innsang hman ih um thei lo, sal ih zuar tiang le thawng sal lawng men hman si lo ih, sal lak ih sal sual dinhmun ih thawng thlak tiang ta a tuar a si. Asinain a thinlung hi Pathian ṭihzahnak thaw a tangdor ih, lungkua a um tikah, a pa inn ih a um tikah, ram mi hnen ih a va um tikah, Potifar inn ih a um tikah, thawnginn ih a va um tikah, Bawipa a ṭihzah ih sual tuah lo dingin tangdor tein Bawipa hmai a um ringring tikah khaisannak kha a rak co leh a si. Hi cucu Bible sung kan hmuhmi si, hmun dangah tampi tla kan hmu ding. David tla khi tangdor tak a si. Ziangtik lai khalah David khi mi tangdor a si. Pathian hmaiah Pathian a ṭihzah ih tangdor zetin a um. Ih cutin Pathian in siangpahrang ah a rak ret ih, David Pathian lung a tawk tuk lawmam ih, Pathian in David na lal tokham hi catuan daih a si ding a ti. Tuni tiang David lal tokham hi a um ringring lai. Jesuh Khrih hman leilung tlunah taksa rori in Israel ram ihsin leilung tlunpi kum 1000 a uk ding. Cumi hmanah khin David ih lal tokham ah a si to ding. David ih lalnak hi Pathian in a pekmi upatnak a si. Curuangah tangdornak ih rah cu Pathian kut ah a um. Mi tangdor pawl hnenah a pe ding. Cucu zumtu nang le kei khal in ziangvek cia in cawisan kan duh le upat kan duh le mi tlun ih um kan duh ruangah tangdor kha si loin, khami si lala le cu thinlung hngal duh khan kan si thotho cu. Cun Pathian ah tangdor te kan um phot ding ih, Pathian ih a duh naknak ah in ret seh, Pathian a duh dandan in hmang seh, Pathian in ret naknak ah in ret seh, lungkim takin um mai a si. Tangdornak timi cu ṭanghmasial lo, midang kha mah hnak ih ṭha sawn ih ruat tinak a si. Ih tangdornak hi a ramri cu Bawipa ih mithmuh ah khin a si ringring. Ih a rah cu Bawipa ih kut ah khin a um. Pathian in a thu hmangin mi tangdor kan si theinak dingah thluasuahnak in pe sak hram seh. Amen.